was blind, but now I see. ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓕꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓯˍ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓠꓯꓸ ꓖꓶ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓫꓴꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓬꓼ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓷꓹ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓶˍ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓕꓯꓼ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓱꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓜꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓜꓽˍ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓘꓶꓻ ꓞꓲꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓒꓴꓽ ꓧꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪˍ ꓟ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓧꓪˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓧꓪˍ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓧꓪˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ꓾ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓔ ꓐꓯˍ ꓕꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓔ ꓐꓯˍ ꓕꓯ꓾ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓙꓵꓽ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓳ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓐꓱ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓲ ꓜꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓐꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓬ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓝꓲˍ꓿ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓜꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓐꓱ ꓫꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓓꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓱ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓰꓽ ꓗꓪˍ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓪˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓹ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽˍ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓶꓸ ꓢꓴ ꓢ-ꓓꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰꓳ꓿ ꓗꓶꓸ ꓒ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓙꓵ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓴ ꓡ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓞꓹ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓺꓳ꓿ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓺꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓕꓯ ꓘꓰꓻ ꓑꓬ ꓙꓳ ꓙꓳ꓾ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓘꓰꓻ ꓑꓬ ꓙꓳ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓵꓼ ꓛꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓗꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓒ ꓙꓽ ꓒ ꓑꓲꓹ ꓡꓰ ꓑꓲꓹ ꓡꓰ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓜꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓐꓰ ꓦ ꓗꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓩ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓳꓽ ꓐꓱ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓛꓬ ꓡꓳꓹ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓙ ꓗꓳꓹ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓖꓪꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓰꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓰꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓰꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲꓹ ꓓꓲꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓔꓬ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓴꓸ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓤ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸˍ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓶꓻ ꓙꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓡꓴ-ꓐꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓛꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓼ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓡꓴ-ꓐꓱ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓖꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓡꓴ-ꓐꓱ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓳꓸ ꓬꓰ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓛꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓣꓳꓽ ꓖꓶ ꓔꓷꓹ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓖꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓖꓪ ꓔꓷꓹ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓢꓳˍ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓔꓳꓹ ꓓ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓳ-ꓢꓯꓼ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓱꓽ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓵꓽ ꓑꓰ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓔꓳꓹ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓬꓲꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓶˍ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓓꓳ ꓡ ꓠ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓗꓷꓳ꓾ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓢꓲꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓱꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓪ ꓡꓰꓳ ꓙꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓳ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓪ ꓫꓪ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓢꓯꓹ ꓣꓳ ꓘꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ 10 ꓢꓯꓹ ꓗꓽ ꓑꓳ ꓥꓳ꓿ 13꓾ 14 ꓢꓯꓹ 15 ꓢꓯꓹ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓐꓷ꓿ ꓛꓱꓼ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓳ꓿ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓬ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ 12 ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓐꓰ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓐ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓐꓷˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓗꓳꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓬꓯꓼ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓪ ꓟꓶꓽ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓖꓰ ꓢ-ꓡꓴ-ꓩ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓖꓶ ꓖꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓚꓳꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓳ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓖꓰ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓰ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓳ ꓑ ꓑ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓑ ꓑ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓳ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓙꓱˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓑ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓫꓪ ꓧꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓚꓳꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓻ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓐꓬ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓮꓸ ꓔꓯꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓫꓪ ꓧꓶꓽ ꓟ ꓑꓵꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓳꓸ ꓤ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓤ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓔꓲꓸ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓖꓰ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓟꓷꓼ ꓘꓳꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓦꓲ ꓟꓷꓼ ꓘꓳꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓪ ꓧꓶꓽ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑ ꓑ ꓥꓳꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓚꓬ ꓞꓲ ꓬꓲꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓹˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓦꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓳꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓓꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓼ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟ ꓓꓽ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓛꓬ ꓖꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰꓽ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓤ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓮꓸ ꓛꓵꓼ ꓮ ꓣꓳ ꓢꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓑꓲꓸˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓔꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓣꓴˍ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓐꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓫꓪꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓓꓲ-ꓟꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓰꓽ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓦꓵꓻ ꓐ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰꓽ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓠꓬ ꓟ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓗꓳꓸ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓥ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓦ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓒ ꓧꓪꓽ ꓠꓯ ꓒ ꓧꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓯꓹ ꓕꓯ ꓫꓵꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓶˍ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬꓸ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬꓸ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓱꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬꓸ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓱꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓘꓶꓻ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓐꓴ ꓬꓳ-ꓦ ꓐꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓔꓶ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓔ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓓꓰꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓪꓸ ꓗꓪ ꓒ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓽ ꓢꓴ ꓙꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓦꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠꓸ ꓡꓳꓽˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓽ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓶ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓮ-ꓠ-ꓠꓲ-ꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡꓺꓳ꓿ ꓔ-ꓟ-ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓚ ꓗꓷꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓗꓶꓸ ꓒ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓔꓳꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓠꓲ ꓔꓲꓸ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓡꓳ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓷ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓶꓸ ꓝꓲꓸ ꓓꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲꓼ ꓗꓷꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓟꓴ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓟꓶ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷꓳ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓠꓲ ꓛꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓷꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓳ ꓢ ꓖꓶ ꓬꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓴꓽ ꓓ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓖꓶ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓢ ꓘꓶꓸ ꓢ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓔꓱꓹ ꓔ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓐꓶꓻ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓘꓰꓻ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓶ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓡꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓸ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓗꓷˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮ ꓓꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓽ ꓠꓱ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓒꓳꓹ ꓟꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓱ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓳ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓓꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓙˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹˍ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲꓹ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓖꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙ ꓖꓴˍ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓖꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓔ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓧꓪ ꓠ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ 24 ꓙꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ 30 ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ꓾ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ 7 ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓵ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓳ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓖꓶ ꓵ ꓟꓽ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ-ꓢ-ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓹ ꓓꓴ ꓔꓯꓸˍ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓠꓬ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓬ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓬ ꓠꓲꓹ ꓠ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓳꓼ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓔꓲ ꓑ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓽˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓡꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ꓾ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓔꓲ ꓑ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿